O paralok, perchor kata depan tina ki chnang ana ma Jatah. Te hoi tu sa peri hani ya hada churhe ka ya bi nang. Tau di te chu pyn ma ha i ha ka surok. Ai thaw surok ida miat, ai thaw idang kom. Tang te kane pyrthai chane ma hai u nang kecham kane. ते मेरी भाई लोग, तुम तो कभी नहीं देखा ऐसा सीनरी है ना, इतना अच्छा है। देखो, मस्त जगह है, अभी भी बहुत ठंडा है। हम आया PHC में। बुरा मत माना मेरा भाई, ड्राइविंग के टाइम में मोबाइल नहीं पकड़ सकता है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा स्पीड में चलाए गाड़ी, क्योंकि जल्दी पहुंचना है, 2-3-4 घंटे के अंदर में ना। तो भाई लोग, हम पहुंच गए इधर में, आपके लिए दिखाने के लिए। बस सब्सक्राइब कर दो, इतना अच्छा जगह है, बाप रे बाप, very nice. The scenery is beautiful, you know, it's very beautiful. So I just want to show to all my public outside of Meghalaya, check this, and it's beautiful. So, and the name of this place is Jatah. Okay, so this is PHC where people, I just come to drop some people here for work. So paralok shisien khublei ia phi and khot sngewbha ia phi sha ka Local ML11 Vlogs. Kumba phi la tip ba U Blei u la kyrkhu shisha ia kane ka Meghalaya ka jong ngi. Kumba phi la i mynta ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei ma. Phi la itynnad ka jinglong jingman dei ne em dei sa ia comment. Kawei nga kwah ban ong ia phi, U Blei u la ai kyrpang ia ngi ki jaitbynriew ban shong ban sah ha kane ka state. And it's very beautiful. I just want to show to all my people and my subscriber outside of Meghalaya. This is the place. The name of the village is Jatah. And wherever you see, there are lots of beautiful stones, you know. These are all God gifted. And it's in human hand how they will take care of it. Ta ma. Ma, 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 paralok, i kin bela sa kane ka thaw, kane ta ong he ka Jatah. Teka tima hi ba ma du isni chane ta isni PHC i hospital ma. Nya la ta chprau chane ha kia khan ngi. Teka tun ka madan. Ka Syntung ba da chan nga ha tang ha he usla ta wan tu le. Ha ba dang bo kam mi cha le ta wan di ta julia cha tun upama ha i ha ka man kane ka pyrthai ma. Kamnu yo phi paralok. Ate chejeta ya ma yo phi te mut u lai Syntung tang wa hap slap rang. Te swe kane, lai man ka hai vis ni lar ta ma. क्या हालचाल भाई लोग? देखो भाई, ये है जता का बस्ती, ठीक है। हर जगह में आपको खाली फ्रेश एयर दिखाई देता है, ठीक है ना। तो भाई लोग, अभी हम आ गया इधर में PHC, ठीक है। अभी दिखाएगा आपको। Pait kita yo ma ki nongkreh, yo ma bidat yo ma di raincoat ta wa hap slap. Kile disa. Por te corona? O por corona nga dang kynmaw te ketoi por ba dang sap uniform ki doktor, ki nurse. Mynta sap kini aktor cine. Ai noh mobile me Chandor. Kile disa angu de. Yo lai pynyo chwa ki. Abra. Pian bra. Te. Kini de ki lok ki jar ne. Wan ki cheni. De dep chena ki ka surok yo lai ki bi cheni yo wan to dawai phi cheni chejeta. Te. Nga wan noh cheni yo pynyo i phi hero kani pyrthai pa cheta yo ma binong war ngam suda yo bang ba kani ka man ka pyrthai cheni. Kamnu dam wo u chait u nang tam. Ktien phareng ong i health is wealth. U khana phi man ka jingkoit jingkhiah de ka spah ba. Man ong yo he na. To pong nga ong. Te mana pyrkhat phi mana he phi to skhet. Han pe ya mana chait mana nang lang. Te hoi bru phi kane ni shkhmat kat wa khih wa khan phele. Tang kamnu ri lok. Das dang biong slap hap. Hadoh ini i kut kata ka surok pynyo i phi ma. Bes nang. Bes mar bes no. Yo bita i ting ting arju wan ka sini de mana wan ting ting de yo yo bang bai ka sa. Em kam bai un pyrthai. Te yo yo re phi yo klam. Icha wani wa hap slap, bye bye. And let's go to Pogri. Ya je.